وأما الآن الفصل الخامس من مولد البرزنجي الشريف، يتلوه لنا الشيخ الحاج حبيبنا Ngomri wa Mnukaudi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Kodadziwa humrajuu. Ayo, ngonjo kawo hena na yasome. فليتفضل مشكورا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله. Ilo la kemba la bure. Aha, la kemba la bure. Zinda zila mwaka hambilwa, ati. Nungo tsingo soka mlo kanti ko soni. Nalawe. Nalawe, namumane. Ekizo, nyi mwakaze miharuma. Haya, namvenge swafa handa. Kele. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله عليه. Anaramba jampuli yabo. Ngodo juba. Nalawe. Nalawe. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله عليه. Oharuma mahala nalenga piya ngiona mrujo piya hansi be haziriya fundi Musa. صلى الله عليه. Bawoye wipiya habindu habindu harenge nsonzo nzima halauza. اللهم صل وسلم عليه. Waswiyanga mumnikoni wasase mlo mavani. Mlo yasipiha nsohole ijo unziliye sufuriya. صلى الله عليه. Bahwenda yekaya bahulwa yele wabo bana ninga singo ukaya mburiha. اللهم صل وسلم عليه. Oharuma watoto na wana wajo la maele. Jaona mna haramu ya ziriya manyahurwa. صلى الله عليه. Bawu onkole ndzima maele yahahe. اللهم صل. Ujaza ikombe sha kilo 2. Naye yewile nga hayisinyisinyi. Hakausha upande haibe hanaye kakala. اللهم صل. Oharuma wana nyungu na wana wajibisa omtuzi. Jaona mna nyungu ya tende ya bumfosheya. صلى الله عليه. Bawu oleka mtuzi wa majireka mtuzi wa nazi piya yonje yotohelela. عاجل اللهم بفضلك يا كريم بعرش شريف. Karjelewe namna mardala kausoma. اللهم صل وسلم وبارك. Kwamba indini, wakamja kawisha maulida lela kausoma. Kasomaje? Oh, mje mwafiliane ze biskuti unu ne chai. Kamja kawisha ile maulida kausoma. Ne ze nyungu za bomfoshe ne ze tibe. Yewe. Wallahi, ne mze ula kausoma. Wallahi, ne dini kaya. Ayi, mze wa kiemba ole ni hali. Nde jobu hamra ifanya enregistrement iho ngamjo wishiya. Ayi. Tawaba ole mze asoma. Kamja kawisha izo yakahamba. Kaja vumba hata mba nongo ya usema maulida Barzanji yao. Nde ngono bahi. Yewe. Wallahi. Ah, msalizi. Yemru, Handani ila. Hatsomba hare mdru djo pantsi be ka wotsi mdru atrende afundi Musa. Eba yo ndiyo yalahula mdru ambwani? Ndiyo lazima ndi ntsibe waka ulahula mdru ambwani. Ha. Hari ende hatamba ka hari ema ele. Ngatsongo dungo vurindi hamburisa. Wasiya kauniko wandru watsi do piya. Yewe. Kweli. Hende hatamba hari kajaona nyungu ijibisa mtuzi atrende ya bomfoshe. Rasebeti. Wallahi, zene zangu akahamba bala. Ba wandru watsodunge ngono wandru wakoshele. Anda urengeze biskuti, bae kamati ya contrôle. Pvaha poro tofite pvala. Subhanallah. Haibo. Ekudja lela beza vurize shiyo. Yewe. Ato vurize shiyo. Ah, no. Bo pvala mundru emna sashe. Ahureza, enguta oza sashe. Arenge ndziya, pvanu kasoti kweni. Pvanu asolawa. Enza. Bo, tsihundru bahati, tsihundru sashe mbili. Mimi, mi tsihundru ndzima, ridi tsende hudingoni hule. Tsiye ha tsihundru ya saya. Yewe. Wallahi. Hawe itsilwa bimbo, hau de koka? Itsilwa bimbo. Bimbo? Mi, ndzima itsilwa koka, ndzima itsilwa bimbo. Wodo bali mndru atusoma nguparo na aibu. Wopi, lati, Lati hasara. Ah, no. Bo lala unono, ha? Ewa, marahaba. E baba nuwe sale, djo mdjini. Lazima wata. Ah, wallahi. Lezo swafi zo, so, ni nabo mndru katsina rongoza. Sabu wondo la ka usome handani. Ehe. E mahala ya lelo. Ya harodi ngoni ule. Ola nde lazima ya tuwa usoni. Wala mndru ya tsina ila atiri ya nona. Ila atiri ndjema. Ipvane, bala mtsendo. Ya kado. Mndru mbaka. Ah, mtsendo. Kwa usiu djau. Kwa mdziani. Ah, bo. Airereza. Ah, lala unono. Ewa.